主耶稣圣名，我讲的是感谢的话。Ano awaay ko Kawas no mita, o ira ko patikol no mita. Sato ay to no salikaka a pipawa. Ano awa sanay a pipawa a salikaka. Tano makowaay han sato, congkenen sanay to ko harateng no mako no hatini. Kansiya to nika tadamaan. Si tae to no Kawas takowanan. Ata ko pisalamoc ako to Ama. Pamrina kako to Ama ko 还有工作，我喜欢我那个翻译的工作，我还可以做别的工作，我就不敢。 我说，我从来没有做不打那样工作，应该说。可是今天是那一次，我安排，我对他说，我现在才体会到，人的生命是最宝贵的。 所以那一天，哎呀，想起来，我反正不要去爱主啊，啥都干嘛，不是这样方法的。我自己的家人，信心你那啥都会当中，还有我的孙啊，啥个当然是这是不辛苦的。 Malahas to tamira i, mararaw to samaan to hani Ama. Nanay ako ko Kawas. Solinay to pafokil ako. Mikerid to paro no loma' ako, rarima to. Ama, sini'ada no kako. 还再给我机会好不好？我是要机会啦，主耶稣，一定要给我机会。Ona hapi. Ano mako to, ori ko hatini. Nanay Ama, patikol. Kay. Hapi kay. Sanay 讲到第三个，这个 sa icel, sa ko koninian, ay, tingay ko na pito, icel na ko. Ati na sato i, mahal to pa. 真的，我连我的高山都去过，我感谢主，真的，主耶稣真的 太爱我了。Cayay ka, ay, ko Kawas takowanan sa, 怎么可能会给我？哇，爱主啊，以前8年前，我已经给你机会了，我现在你还要叫我机会给你？Caay ka saan ko Kawas, 主耶稣是万能的，怎么安不下利益？ Tiraay to pafeli no Kawas, sato matira ko no mako no hatini, Ama aw. Kako i, pakafilo itini kako tona pisemsem no mako hatini. O sowal iso to mako no singsi, Ama, 你也是能承受得了。 Tona sasemsem ni singsi. Ama, oninian sato ko pakaso'elin ako to sowal iso, 我一定还能回来。Sanay to ko pito caay ko mako, 传道，还有在弟兄，感谢主，还给我机会，还给我悔改的机会，真的感谢主。 我想说，我们虔诚的弟兄姐妹，我太感谢他们了，太感谢。我大都比方我，那大官，从6月份，他安妮，你比方我不是那个。 Mangicay kako 传道, maharateng kako koni. O kako i, 有没有这么爱弟兄姐妹？Sanay kako 传道 ya, ni pay no paso. Ya, tatayni kako matoka. 我有没有这种的爱？O salikaka. Hatini sa, o salikaka, hawa. Sanay kako 传道 a, 这些弟兄，感谢主带领这些弟兄们，misasing, mihoin to caciyaw. 哎呦，真的太感动了，主耶稣太爱我了，太爱我了。 我只是圣工做得太少，mafokil i, akasi kako, o dengan 模范 i, o dengan fana' anak ko. Ini ko caay to sona ako mapiliay. 我的那个人叫我的孩子悔改。 Caka pimeli kamo, talatinget kamo ako mapimeli. Masapor kamo no Kawas ko raraw no mako. Anak ko, ko wawa no mako. Talatinget kamo meli nga, maciso ako kamo sa ko Kawas. Caka hatira kamo ka. 不好意思，那个医疗设备床头卡不要拍摄到就好。 没有，我懂。Mangic, ani meli i, masepolen ako sa ko Kawas, sa'orina to cowa ka caay kiso. Caay ko kanika, ani ko na so to 尽量拍他们的脸就好了，好好好。对，因为这样周围的东西也很明显。对对对对对。 O kadafo ako, maro ko eni, law ko ako eni. Milaliway ko kadafo ako. Tomangic, caay ko ako. Lawkong ako pisahatira to miso to kamangay. Ako nira ko kamangay. Ano nga, ay, ko kamangay sa. Aka pipako, miso to kamangay. Saan mo na anta, kumita ako. Malalim, malalim kita. Iraay to ko kaketeren kita i. Aka hatira ko miso. Anca maketer sa ci Lawkong ako anca. Rapa, rapa ko, rapa ra sa. Aka hatira. Ay, singata. Tangadi ko kamangay to, o sakatangay ira i ciko. Ano ko ci Lawkong ako, sowal tawni sa sowal, aka pipakaadada ko miso to. Makaterec sa ko tangadi ko to. Saka sakanga'ay ta, o ci'erangay ta tinian. O salo'an kamo cima ko kaka ni Lawkong. O salo'an, wa ko takamangay. Mihatengan. Maro, maro, ay, tati ni Malitung. Saan sa mora ko. Saka, ay, misiyan so. Kapag ko Kawas to. Takamaanay, 'orip ano ikor to. Ano ko ci Lawkong ako misasowal. Saan taw, hay. Hay, kansiya. Kansiya to. Ano ko cara i. Ika hi siya ma. Ira asa, no mako sowal. Okay, ha. Haleluya. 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 好，感谢主，好。